Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarik de 29, 5 months, 2025. 25 mo. Da·ode, na·simangna mijalni result de, first-o de na·simangna 12 kal·amo. 12 kal·a. Second-o de 95 kal·a. De, anga na·simangna mijalode house-ko namen success ong·e man·amo. House-o anga na·simangna 1 house-ko on·a gnang. Mijalni video-ko na·simang jemangan nibo. Mijalo na·simangna house-ko anga house-kora 0 mung 1-ko on·a gnangmo. Ending-kode ian na·simangna petako on·achim, 3-ko on·achim, 8-ko on·achim. Ian 1 house de na·simangna namen success ong·amo. 1 house namen success ong·a. Ian na·simangna 13-ko house aro ending-oniko tari kal·gipa bas 13-ko ra·bateng nokmo. Aro 18 dakerang ra·engen. Jeba ong·bo na·simangna mijalode ian house de namen na·simangna success ong·amo. Second-oba 5 ending de namen success ong·a. First-oba 1 house de namen success ong·amo. Da·ode anga na·simangna da·alni house aro ending-rangko ra·benga, na·simang kal·e nina gita man·aigen. Je mandean house aro ending-ko kal·na sika, aro je mandean na·simang house ending-oniko tari kal·na sika, man·aigenmo. Anga na·simangna tari mesokataigen, na·simang tari kal·na gita man·aigenmo. Da·alni house-ko anga na·simangna on·atgen. Je mandean da·alni house-ko ra·na sikengachim, ra·na gita man·aigen. Da·alni house de, da·alni house de ian na·simangna 8-ko man·amo. 8-ko man·a, 8-ni value de 3 mo. Dake kal·bo. Ian na·simangna ending de 1-ko man·a, 1-ni value-ara 6. Dake kal·na gita man·genmo. De, da·ode je mandean da·alni bako house-ko ra·na sika na·simang ra·aibojok. Da·alni house de na·simangna 8-ko man·a, 8-ni value de 3 mo. Da·ode, je mandean na·simang house ending ra·na sikenga, 1 mung 6-ko ra·na gita man·aigen, 1 mung 6-ko ra·na gita man·gen. Iano na·simangna ming 12 guti ong·katgen, na·simang uniko tari kal·na gitaba man·aigenmo. Je mandean na·simang uniko tari kal·na, na·simang house doniko tari kal·nade, ino ming 12 guti ong·katgen, na·simang uniko tari kal·na gitaba man·aigen. Da·ode, je mandean na·simang uniko house doniko 83, 38 dake kal·chengbo. 61, 16 dake kal·bo. 13, 31, 86, 68, 18, 81, 36, 63 dake kal·na gita man·genmo. Ino ming 12 guti ong·katgen, na·simang uniko tari kal·na gitaba man·aigen. Je mandean house ending-oniko tari kal·na sika, uamangna anga na·simangna on·enga mo. Mijalo bang·batan na·simang je biapo teer number man·a unode na·simangna house ra·giparangde namen success ong·amo. Mijalode 100% ian house de na·simangna success ong·a. Indiba number sa 13 ong·aijokmo. 13-ko kal·a, 13-ko bang·batan kal·engen, 12 ong·aijok. Mijalni number de na·simangna first-ode 12 kal·amo. De da·ode da·alni pair number-ko anga mingbonga select ka·benga. Je mandean na·simang da·alni somoio pair number ra·na sika, pair number-ba da·ororo kal·taikujamo. Na·simangna anga mingbonga select ka·e on·enga. Na·simang kal·e nina kusi ong·ode kal·e nina gita man·aigen. De, da·ode, da·alni pair number de ian mingbongamo. Je mandean, je mandean pair number ra·na sika, na·simang ra·aibojokne. Da·alni pair number de double 3, double 4, double 6, 88, 99. Ia mingbongako na·simangna ra·e nina gita man·genmo. Ianode na·simangna angni isapni gita na·simang kal·e nina kusi ong·ode kal·e nina gita man·aigen. Anga na·simangna unikode ia 33-ko on·atenga. Aro ia 88-ko on·atengamo, ia minggniko na·sima ra·e nina gita man·aigen. De, da·ode ian na·simana all pair ra·na gita nangjawa. Anga pangna na·simana all pair ra·na nanggija gita na·simana select ka·e on·atengamo. Je mandean na·sima pair number ra·na sikode all pair ra·na gita nangjawa. Mingbonga anga na·simana select ka·e ra·bahamo. Da·ode da·alni pair number-rangde arangan. Da·o anga na·simangna direct number-ko on·skagnokmo. Da·alni direct number-ode mingsa house-niko anga na·simangna select ka·e ra·bengane. Da·alni direct number-de 73, 73, 74, 76, 78, 79. Iako na·sima ra·e nina gita man·genmo. Ripengrang, unikode na·simana angni isapni gita je mandean na·simang direct number-niko ra·na sikachim, na·simana anga minggni select ka·e on·atgen, na·sima ra·e nina gita man·aigenmo. Ripengrang, unikode na·simangna ia 79 ming ia 73-ko ra·e nina gita man·genmo. Angni isapni gita je mandean na·simang ra·na sika, ra·na gita man·aigenmo. Da·ode, bon·kami anga na·simana hit number-ko ra·bengamo. Da·alde na·simang hit number-ko, direct number-ko, pair number-ko kal·na gita man·aigen. Na·simang kal·na gita man·gen. Haida kal·e nina gita man·genmo, bang·a bang·gija na·sima ra·e nina gita man·gen. Da·alde direct number, hit number-koba na·simang ra·e nina gita man·genmo, bang·a bang·gijade. De, da·ode da·alni hit number-ko anga na·simana bon·kami on·atnamo. Da·alni hit number-de ian mingsa anga na·simana select ka·e on·atenga, mingsa house-onikomo. Ian 8 house-oniko anga na·simana select ka·e ra·benga. Iara ong·jok 83, 83, 84, 84, 86, 87, 89. Ia 89, iako ra·e nina gita man·genmo. De, da·ode na·sima je mandean kusi ong·a, anga na·simangna mingsa mesokatgen, na·sima ia 87-ko ra·e nibo. Aro ia 89-ko ra·e nibomo, ia manggniko na·sima ra·e nina gita man·aigen. De, da·ode na·simangna anga house aro ending-rangko na·simangna skanggipa on·baha, na·simangna ian direct number, hit number, pair number-koba dingtang dingtang dake anga na·simana select ka·e on·amo. De, gitalgipa manderang, angni video-ko namnikenchim ong·ode, na·sima channel-ko subscribe ka·e donangpachina, aro share ka·pachina, like ka·pachina, sakantikon mol·molengamo. De, da·ode, da·alni video-de anga na·simana jumangkode aganatna man·jawamo. Mijatamo jumang nikgipako anga name dake ma·sija. Unigimin na·simangna jumangkode aganatna man·ja. Je somoio jumang nika, na·simangna anga aganataigenmo. De, da·alde isapode na·simang isapkon ra·e nina gita man·gen. Da·alni video-de rangsan, nisogipa sakantikon mitela.